Nɛr malä ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋdäär kɛ thiaŋ kɛ thaw ni kɔn tin gööl wëë kä Nuäär dot TV family gua̱thni diaal kɔn a biaŋ a liŋ kä biaŋ nɛn tin a nyiman wun ɛ mer yaŋ dɔ̱ pal ni bä raar ɛn walɛ kɛ cäŋ kä wäl. Kɛ pay ŋuan pän ruɔ̱n ba dɔr da̱rä wut ɛ jɛn da̱rä wut ɛ bä kɛl kä rɛy wa̱a̱ kɛɛliw. Lär in nhiam in go̱o̱rä ɣöö bä la̱r kɔn ɛ ɣöö kɔn te kɔn kä ti tɔt banɛ liŋ ɛ täämɛ yɛn ɛ diaal kɔn ɛ yɛn a guur gua̱a̱th mi luaŋä kɔ biak ɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn. Ba tin ci tuɔɔr ɛ ca da̱a̱r ɛmɛ ɛ ciɛ rɛy wa̱a̱r kä nɛy tin gööl kɔkiɛn ba kɛ liŋ ɛ kɛn tin kɛ thɔ̱ŋ nɛn ɛ tin naath kä gua̱th diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛn ba rɔ̱diɛn nɛ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Jinub Sudan te mi te nɛ kɔn diaal tekɛ thi̱n. Ŋän mɛn bä ruac thi̱n kɛ nhiam a nɔn mɛn cim bä la̱t mi ca ŋun kɛ kɔn in da̱rɛ wä tëë kɔn ɛ ci wä jɔw a gaat tin kɔn in bo̱th kɛ ɛ dho̱l mi cal kɛ cäŋ kuɔth yuriam dhɔr mi cal kɛ Addis Ababa kɛn tekɛ kɛ fundraising mi ca cɔl ɛ kɛn kɛ kui̱ dhɔaaran kä Akoba min ŋäc kɔn ɛ. Ala wä jɛn pa̱nykiɛn ci kɛn a lar a gɔaa wä ca nɛy di kɔn te kä Addis ca kä jiɔk kɛn tekɛ kɛ fundraising kä jɛn go̱r kä jɛ dee nuäri diaal dee kɛ wä thi̱n. Pua̱nykiɛn kɛnɛ ti̱ti̱ kɛ lɔ Nuer community kä min la̱t kɛ kɛnɛ fundraising kɛ kui̱ gan tin kɔn in cuc ti te dhɔr mi cɔal kɛ Akoba ti a go̱o̱l kɛ kɛn pua̱nykiɛn dee kɛ tëë mi tɔn mi dee la̱t ɛ kɛn ma ley kɛnɛ tin kɔn in bo̱th kɛ gatdan ni cäŋ kuɔth. In go̱o̱c jɛn cä warɛgakdun ca ji̱n ni kɛ cäŋ mi ci wä ciɛ kɛ kɔr juɔkä mëëdan ɛ ci wä bat kä Nuäär dot TV kɛnɛ cia ciɛ lo̱w dee wä jɛn pua̱ny nɛ bɛ bä raar kä bɛ ruac ɛmɛ bɛ cia kɛnɛ tin kɔn in kuɛl ɛ go̱r ɛ wä dee nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ thi̱n. Duŋdɛ ɣöö ci ŋuan ni ŋuan walɛ cäkä ku bɛ raar kɔn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuäär dot TV kɛ report i̱ ca ŋun a gaat kɔn ciɛ kuäran. Ni cäŋ kɔc yuɔl ni ɣöö jɛn cɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te kä Addis Ababa cɛ kɛ cɔl i̱ run tekɛ kɛ fundraising ɛmɔ. Run i̱ ɣöö mi lɔɔri guanan ti tin dir kɛ wä guil kä kɛn dir guanan tekɛ tin. Ni run i̱ mat kɛ kɔ kɛn bia titkun bia kɔ mat kɛ kui̱ nɛn kɔn i̱ cuc kä Akoba tiɛ guɔl. Ruac ɛmɛ ca jɛ nöŋ ɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jɛ la̱r yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te kä Addis Ababa kä derɛ gɔaa puc in ɣöö derɛ mi puɔl ciökɛ. Derɛ jiɛɛn kä derɛ gaat kɔn tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn derɛ kɛ wä guil. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba min go̱r kɛ kɛn ba wä ji̱ te dee dan kɔn i̱ te kɔn kualɛ cɔl i̱ naath i̱ te kɛ do̱r mi go̱r kɛ ɣöö ba luäk kɛn. Rɛy dɔ̱ŋdiɛn ɛn bä luɔc jɛ wä rɛy dhuaar kä Juba la wä jiɛn cɛ cärä kɛ gua̱th nɛy ni te te thi̱n ɛn walɛ ɛ la wä jiɛn cärä kɛ mi ca nac dɛɛl kɛnɛ nac yaŋ la rɛy duël kɛɛl kä gɛn. Tëëkɛ nɛɛkiɛn te gua̱a̱k kɛl mi go̱rkä kɛ thi̱n ɛ wä jiɛn dee kɛ töl kal. Ci jɔw ɛmɛ cɛ ben ɛn ɣöö kɛn mäc tëë pan tëë liŋ kɔn kɛ kä Tiger Division tämɛ la wä jiɛn duɔ̱ɔ̱r rëë bɛ rɔɔdɛ. Kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Jiɛŋ community kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱rkä jɛ kɛn ɣöö ba min te kä table ciɛ ca mat ɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba jɛ da̱a̱k kɛn. Ku läär ɛmɛ kuɛl ɛ wä kä ca bial kɔn rɛy dhuaar kä Juba South Sudan ɛn ɣöö yɛn niak ɛ rɔ̱dun kɛ ja̱l nan ɛ jɛl kɛ yɛp mi ti gua̱a̱m mi ti thi̱n. Wër cienu kɛ cäŋdäär kä bi dhɔr biɛ gäk kɔ jiɛn bi rɔ ŋäc kä mi näk jiɛn tämɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ben kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ kä jiɛn cɛ bi pek kä kɛ. Kä rɔɔdiɛn ɛ cap kä wec jiɛn kualɛ go̱rɛ kɛn ɣöö bi wec bɛ tekɛ lak bath kä nɛy diaal kɔn te rɛy wec. Lär ɛmɛ wek kä nɛy diaal kɔn tekɛ business ni kiɛn ɛn ɣöö dee raan thuk däŋal gäk kɛ cäŋdäär ɛn täämɛ kä dit wec cäŋ. Jɛn ca jɛ lar ɛ ɣöö but kɛ kɛ wuɔr gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n kä jɛ wä ci ben kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni. Ca lar ɛ ɣöö ca mi bee kä kuäär la kuäär dee ni min ku kɔn ɛ la ŋa̱c ɛn cɔal kɛ i̱ puɔl naŋ ɛ jɛn tekɛ cap ɛmɛ. Min ci rɔɔdɛ lat ɛn walɛ rɛy wec kä Juba la ɣöö go̱rɛ jɛ derɛ kuur derɛ lät kä nɛy ti kɔn kulɛ tëë kuäär rɛy wec kä Jinub Sudan bä. Ca lar ɣöö jɛn mat kä jɛ kɛn kɛ gaat buɔɔr kɛn ɛ gaat tin kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ gaat baran kɛ dhal. Ɛ message ɛmɛ wek kä nɛy diaal kɔn ti gua̱a̱ mɔ kɔ kɛn pa̱nykiɛn bia te ŋäc tin thilɛ mɔ ku kɔn concern tin kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn duŋdɛ ɣöö jɛn. Ba go̱rɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn ba lak bath ɛ ba lat ɛ kɛn kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ kä bä. Ci jɔw cɛ lɛn i̱ ben bä ɣöö nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ kä te kä gɛ̈t ni kiɛn diaal tin kɔn te kä thi̱n kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ nuäri. Ala wä ca mäc kiɛn ti di̱t ɛ te ni kiɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r tin kɔn ɛ duac kä mäc ti di̱t. A wa ca mäc ti di̱t ɛ te te ni kiɛn ca käp ɛ kɛn ni pan ɛ jɛ min dɔ̱diɛn. Ruac ɛmɔ ca nööŋ ɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱i̱ŋ ni tämɛ la wä kuec kɛ min dee tuɔɔk duŋdɛ wä ciɛ mi go̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ diaal. Mi go̱r ɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tekɛ mi bi tuɔɔk kä dɔ̱ŋ bɛ pek kɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Juba. Nɛmɛ jɛn an tekɛ min cia liŋ ɛ wä ci nɛy ti kɔn ɛ la dee ni cikɛ jiɛn gɔ̱n diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ kɛn ba ko̱r ba tuɔɔk rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö tekɛ nɛy ti go̱r kɛ kuäärɛ kɛn. Kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ gat ja̱a̱n ni kä lo̱k kɛ min la̱t kɛ ɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec kɛ kui̱ malä. Ɛn ɣöö go̱rkɛ jɛ dee Riek Machar dee loc ŋi̱c kɛn ɛ gɔaa ɣöö luɔ̱ny Riek Machar. Ram mi nan bi bɛ wä wi̱i̱ kɔam kä bi wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit bä gɛɛr ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Nɛmɛ jɛn capä lɛ rɔɔdɛ kä kualɛ ruac kɛ nɛy ti kɔn ɛ la cap. Ti te rɛy wec kä South Sudan ɛ ɣöö yɛn bia rɔ nɛth thilɛ ram mi la gɔ̱o̱ŋ kɛ yɛ. Lakin jɛn puɔ̱nydɛ cɛ tuɔɔn tämɛ wä kä gɛɛt ɛn kiɛn diaal tin la nyin dee ni. Ca mäc nɛni ti kɔn in cɔal kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri tin ruac kä mäc ti di̱t ca kä käp ɛ kɛn. Ɛn nɔmɔ te rɛy dämɛ dɔ̱ŋ ɛ dunia ni wä pek kɛ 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 wä jɛn lar kɛ jɛ wä te ta̱a̱ bandɛ ga̱a̱c. Kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn tin kɔn in go̱rkɛ jɛ kɛn bä wä dee wä kuäärä bɛ wa̱a̱ tekɛ kɛ mi la̱rkɛ bä kɛn. Ŋuni ɣöö gua̱th tɔ̱tɔ̱ jɛn ɛ nööŋ käp mäcni gaan tin kɔn in cɔal kɛ gaat nuääri. Ciɛ riɛkdun yɛn caap ti kɔn in cɔal kɛ caap wei duundɛ ɣöö ɛ duundiɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛnɛ ti kɔn in cɔal kɛ jiɛɛŋ. Kɛnɛ nuäär wewnikiɛn kɛɛl gua̱a̱th bɛ rɔ nyɔt thi̱n ɔ. Jiökɛ ji̱ ram mi cɛ ŋa̱k kä Juma gua̱a̱th ti thi̱n ɔ mi ti rɛy kal UNMISS. Ciɛ ti gua̱a̱th mi ti thi̱n ɔ ɣöö bi rɔɔdu tit kɛ jal in jel kɛ ji̱ kɛ ɣöö kɛn ba nyin kɛn ba kɛ lat ɛ kɛn. Nɛmɛ report mi very important kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia cia kɛ nɛ kɔn, especially nɛy ti kɔn te kä Juba, bia tekɛ ŋäc kɛ kui̱ te kä dun kɔ bia rɔ gaŋ kɛ mi lat kɛ ɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ wei. Ɛn walɛ ci Nuɔ̱t Dɔ̱ TV family cɛ tekɛ debate mɛ ca lat kɛ kui̱ gua̱thni da̱ŋ rɛw tin kɔn ca lar yɛ a kɔn in a da̱ŋ rɛw tin kɔn ci wä jɔw. Ɛn ɣöö ci nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ tin kɔn ca debate ca lat ɛ kɛn kɛ pek in wa̱r ɣɔn. Ci nɛy tin kɔn in number in an ci comment ciɛ ci tekɛ nɛy mi ca lat ɛ kɛn. Kɛ nɛy ti 379, ci nɛy ti ti 274. Kɛn diaal ci kɛn lar a ɣöö banɛ ruac kɛ jɔw news jɛn kuɛl nɛn ŋä ba ɣä raar ɛn täämɛ. Lar nɛy diaal a kɔn a kɛn a den a ruac nɛ mali cia kuɛ. Ŋuni ɣöö ma ley mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ täämɛ kɔn banɛ continue kɛ news kɔn ciɛ kɛ lär kɔn kɛ jɛn jɔw mɛ ruac kɛ ŋä mɛ. Mi tëëkɛ mi ci ben kä ka̱n liŋ a nɛy ti di̱t thäŋ ni ɣöö ba luɔ̱ny raar. Mi wëë wa tɛkɛ message ni ti lar kɛ nɛy ti di̱t ɣöö käŋɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ŋut is cil bä ba raar kota gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ la dun yɛn i̱ tin kɔn in dɔ̱ŋ ci ŋuan ɛn walɛ. Ciɛ ca nɛmɛ ca jɛ lat ɛ kɛn kä debate ɛ wa̱r run ci ŋuan ɛn i̱ tin kɔn ɛ ba läri ba kä lat ɛ kɛn kɛ jɔw läri. Min gör kɛ ɣöö ba liŋ kä bi gaat diaal ɛ practice. Jɔw mɛ jɛn an a dee gör dee nyɔk kɛ mi lar ɛ kɔn Nuɔ̱t Dɔ̱ TV an jiö nɛy diaal tin kɔn ɛn ci debate ɛmɛ ci kɛn ɛ lat ɛ kɛn. Jiö yɛn diaal i̱ thank you kä jɛn ɛn gör kɛ lat ɛn ɛmɔ. Ɛn ɣöö bi kɔn diaal la bäk raar kɛɛl ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ tin kɔn ɛ la nyin Nuer community. Tin kua ciɛ nan kua jɛ concern ɛ kɛn banɛ kɛ lat ni nɔ. Mi tëëkɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ mat bi nɛy diaal cär kiɛ la mat gua̱a̱th kɛl ciɛ ram kɛl kärɔa min tekɛ decision. Mi ta̱a̱ wi̱i̱ kɛnɛ mɛ ciɛ ŋänɛ mɛ bi te thi̱n kɛ gua̱a̱th mɛ benä. Tëëkɛ nɛy kɔ̱kiɛn mi bɛ raar kä jɛn pua̱nykiɛn ba do̱r nyɔk kɛ mi naŋ kɛ jɛn nhial ɛ kɛn ɛ jɛn kulɛ tekɛ ɣöö jɛn banɛ rɔ ŋi̱eec kɛ thuɔ̱ɔ̱. Mi tëëkɛ mi go̱o̱r ɣöö jɛn ba lat banɛ raar kä banɛ ruac kɛ kui̱ thuk kɛ mi lɛ rɔɔdɛ nhiamdan. Jɔw mɛ mi görɛ wä bä la̱r nɛy diaal ɛ kɔn in ci jɔwdiɛn cɛ ben nhial kɛ kui̱ ko̱r dee ruac nä mali. Ŋuni ni wä ca lo̱ŋ ni ruacdun duundɛ wä ci ŋuan ni nɛy tin kɔn ɛ ci bä raar kä debate. Ɛn wa̱a̱ ruɔ̱n ɛ wä jɛn la̱r kä jɛ kɛn ben a ruac kɛ jɔw news kɛ kui̱ practice. Min dɔ̱ŋdiɛn in dee nyɔk ɛ käm kɔn ɛ mi ci tuɔɔk kä Akobo ɛ la wä jɛn dhɔr mi cɔal kɛ Nyikaan, ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ den SSPDF ci kɛ jiɛth rɛy yiër. Kä kɛn cikɛ wä kui̱ yiër kä Nyikaan ca wä la̱r ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Bi nɛy diaal tin kɔn in te cikɛ wac ca män da̱ŋ rɛw ca kä wä riɛp ɛ kɛn kä Nyikaan gua̱a̱mɛ tekɛ nyuur ɛ thil rɛy dho̱rikiɛn ɛ kɔn ɛ ca kä cɔal thi̱n. Ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Yegai Kok kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca lat ɛ lat kɛ kɛn ca wä lat ɛ kɛn. Ci jɔw cɛ kulɛ ben kä ji̱ ja̱a̱n ɛ giɛŋ ɛ lar kä jɛ ɣöö ciek kɛl tekɛ critical condition. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛn ɛ ciek kɛl ŋuan ɛ but ciek kɛl tekɛ critical condition kɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi di̱i̱t. Duundɛ ɣöö kɛn ɛ ti kɔn ɛn wa ci wä kä ca ciek ɛmɔ ca lat ɛ jiäk kɛn wa number mi di̱i̱t. Banɛ pal kɛ kui̱ man ni kɔn ɛ tɔ̱ kä jɔw ɛmɛ a wek kä cap kɔn ɛ cɔal kɛ cap Akobo. Ɛn ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc ɣöö mi ca raan ca jiök ɣöö wër gua̱n ɛn ɛ wi̱i̱ thi̱n. Bia ŋäc ɛ gɔaa wä thilɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k kɛnɛ gat nyal lɛw bi li̱w thi̱n ca yɛ moc kɛ dee ni kɛn ti ba yɛ wä ga̱ŋ ɛ kɛn. Ɛ jɛn ɛ kun a lɛ jak kä ɣöö bi community kɛ li̱w bɛ la bɛ raar kä jɛn ba yɛ la̱r mi la thok kä duɔ̱ɔ̱r. Jiök ɛ nɛy diaal tin kɔn tin go̱r kä jɛ kɛn ɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱t in di̱t ni jɛn. Ɛn ɣöö ɛn tämɛ kɛn nɛy ti da̱r rɛw ti ti ci tɛn an nɛ tekɛ thi̱n cɛ bɛy kɛ bɛy mi duŋ di̱t banɛ pal kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö min no̱o̱ŋ nɛy diaal ti ti gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ situation kä confusion kä guɛy kɛ jɛ kɛn rɛy rɛ̈t ti ni gaatkiɛn tekɛ thi̱n kä wa̱a̱ kɛn kɛn i̱ ti ci del. Mun ni ɣöö jɔw ɛmɛ ɛ jɔw mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi ci kɔn pi̱el bɛ̈t kɛ jɛ kɔn gaatdi kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Nuɛri. Ɛn ɣöö dee do̱ran dee ŋot kɛ mi lɛn ti jiääk tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kärɔ̱ kärɔ̱dan. But gua̱a̱kɛ kä kɔn bä kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni kɛ ɣöö bɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn bɛ kä kän kä riɛk tin jiääk kɔn lat kɛ gaat juri. Nɛmɛ mi ci ben ɛn walɛ kä ca lat ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ jiääk ja̱a̱n ni giäkni. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ rɔ lat kä Akobo ti a go̱o̱r an ma ley kä nɛy tin kɔn kä mama ni kɔn tin ca wä ma ciɛ ni kiɛn ɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ SSPDF. Ti te dhɔr mi cɔal kɛ Akobo ti ca nɔŋ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuëë Makuay. Ɛn ɣöö jiök ɛ yɛn diaal ma ley gua̱n diaal ɛ kɔn liŋ ɛn jɔwdä thi̱n kä mi nhɔk Kuothɛ. Mi ce̱t kɛ min ca lar ɛ ɣöö thilɛ duel wal mi jiäk kɛ yɛ ɛn ɣöö gua̱th ti kɔn ca yɛ naŋ thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi kuäär Akobo wä te kɛɛl kɛ yɛ kä ba yɛ wä luäk. Nɛmɛ mi bi yɛ tekɛ liŋ thi̱n ɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ naŋ kä banɛ ruac kɛ nɛ kɔn kɛ telephone kɛ kui̱ te kä diɛn bä. Ti ti kɛ kɛn kɔn in bä raar ɛn ɣöö yɛn nɛy ti kɔn ti rɛy wec kä Juba, South Sudan. Ta̱yɛ ji̱n na kɛ mi lät yɛn ɛn tämɛ rɛy wec ala ɣöö wec. Ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ti lo̱k kɛ jɛ bi Jinubä Sudan tekɛ mal kä ca meth wec ca ŋi̱i̱c kɛn. Ca tuk kɛn ni thia̱a̱ŋ jɛn ɛ canɛ liŋ ɛn ɣöö kɛn ca mäc ca kɛ duec ɛ kɛn. Kä Tiger Division ci kɛn mäc ci kɛn kɛ duec. Ala ɣöö nɛy tëë kɔn dee ca näk kɛn kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan kä kɛ gaat ja̱a̱n kä rɔ̱diɛn, lakin min di̱t ni jɛn min nyoth jɛ ɣöö tɛm mi gör kɛ ba tuk. A wa ca gaat Nuääri tin kɔn in te kɛɛl kɛ kä gia̱a̱dɛ ni kiɛn. Ti la nyi dee ni ca mäc kiɛn ca kɛ naŋ. Ruac jɛ lɔŋ kɛ ca biɛl kɔn cɛ ŋa̱r rɛy wec kä Juba kɔ biɛl ti ti kɛn kɔn bɛ nöŋ yɛn walɛ. Kɛ cäŋ kä bä kɛ cäŋ kä wäl kä pay ŋuan päni ruɔ̱n ba dɔri da̱rɛ wi̱dɛ jɛn da̱rɛ wi̱dɛ bä kɛl ɛn ɣöö bia ŋot kɛ mi bia Nuɔ̱t Dɔ̱ TV bia jɛ guɔ̱r mi tɛkɛ mi wä bɛ raar ɛ nyɔk. Bakɛ rɔ nyɔk kɛ ben kä yɛ pi̱th kä yɛn diaal ɛ Kuoth malä yɛ poth kä ban lɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl ti wee kɛ ben tɔ̱.